Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Ai, dapat kau akan, Mia. Mana kau yang aku? Ai, separuh kau. Ai, au. Ambil separuh dikit. Udah, ibu di minggu udah. Wah. Kami na emang Sini coba. Beli es. Singgah ke pasar beli. Yang udah apa namanya fotonya. Kamu kan mau bawa sini tadi dia bikin foto. Ayo kan ini cak kau tuh anu tadi terus mata ke mana untuk kayak gini. Sini, mata sini, nak kami. Kami gawe kami. Sastra yang real ni siapa dia tadi? Kelilingi sampai ke belakang. Kami di Sini yuk, ini yuk, ikan yuk. Licin yuk. Biar bikin jagoan. Sabar, nak kurang, nak kurang. Kudai, kudai, kudai. Awan, kudai. Cicip dulu masakan. Ini kosong, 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 kosong. Jadilah, maksud kita, jadilah, kalau Rombongan, rombongan, ini rombongan. Gigi galak pernah jadi, ya, galak. Halo, halo, halo. Duh, ya Allah, biarlah. Tadi ibik. Jadian ini, jadi ibik. Jadian. Jadi putri. Ibik jadi, panggung jadi. Ibik jadi, panggung jadi. Ini lah minggu nanti. Lanjutlah, lanjutlah. Cuma dia. Aye, aye, aye. Nggak mau kena ni. Tidur. Dandi. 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 Macam siapa dia ni nak? Suante. Ambu.